Ассаламу алейкум всем! Ну что ж, мы продолжаем радоваться городу Черкесску, в котором так востребован родной язык. Все настолько хотят посмотреть мультфильм на родном ана тилде, что мы запустили ещё три дополнительных сеанса. Изначально один, потом два, потом три. Востребованность. Очень рады этому. Машаллах, Черкесск. А как это было, сами знаете, где смотреть. В нашем репортаже. Как тебе мультфильм? Отличный мультфильм, а озвучка ещё лучше. Вообще чётко, аламат. Аламат. Бек аламат, бек тап, джараттым. Мне очень понравилось, я смотрела второй раз, и мне всё равно было очень интересно смотреть. Вот, так что всем рекомендую к просмотру. Посмотрела бы и в третий раз? Да, обязательно. А в четвёртый? Конечно, и в 10-й. И 10-й, а в 11-й? Тоже. Настолько он понравился. Бек аламат, къарачай тилге кёчюргенсиз. Сабийле да ангыларча, уллу да, ким да ангыларча алай кёчюргенсиз. Бек джараттым. Аламат, бир да бек джараттым. Кичем да джаратды, кичемни да алып келгенем, анам бла атамны да алып келгенем, бары да бек джаратдыла. Бек тап, бек чётко. Да, джараттым, неме, бек игиди. Озвучениясы да бек тапды. Бек аламат. Мы уже второй раз, по-моему, попали. И слава богу. Как вам, девочки, мультик? Аламат. Вам понравилось? Всё понравилось? Как всегда, полный аншлаг. Я хочу, чтобы вы повторили. Это и был повтор. Нет, ещё третий заход. Повтор повтора. Иги да джаратдыкъ. Биз ол мультикни сабийле гитче замандан къарап тургъанбыз. Бир да бек сюедиле ол мультикни. Ну, былай эшитгенликде сразу алып, Кисловодскийде табылмайын уже. Мында алай забронировать этгендиле. Биз ма талай адам болуп келгенбиз. Двоюродныйлерибиз, зат да, барысыбыз да бирге джыйылып. Бек сау болугъуз, Аллах саулукъ берсин. Кёп этигиз быллай переводланы. Ну вот, мы как старшее поколение, бир да довольныйле биз сабийлени, къалай айтайым, былай къарачай тилде именно. Алай тап келишдирип, именно тап келишдирип, былай кёлюнге джетип, былай юйдегиле билмегенле да ол неме сёзлени айтханларына къууанып, алай тынгылап, бир тюрлю къууанып, ол сабий сагъатда къарагъан, ол бир тюрлю ангылай элле. А бусагъатда вообще башха тюрлю относиться этелле немеге, ол айтылгъан затлагъа. Какой персонаж, какая шутка больше всего запомнилась? Мне понравился персонаж Маймул и его шутка: «Мен ахыйма, неме, тонгузну ашамайма». Неме, къаз, конечно. Можешь сделать его голос? Мен къазма. Эркек айю вообще тап адамды. Адам тюлдю, но бек тап. Когда вот эта тигрица говорила, что она не ест после 6. А для чего она не ела после 6? Чтоб не растолстеть. Айсанат, тиширыу, ой, къыз болса да эр кишиди. Къалай сагъыш этесиз, керекмиле былай мультфильмле? Иги да керекле, кесим да былай джангыдан къарачайлы болуп чыкъгъанма. Чамасы кёп эди, былай деп эсимде тутмадым, къайсы бирин, ну, эсимде тутаргъа просто билмей къалдым. Къалай сагъыш этесиз, керекмиле былай мультфильмле? Бир да бек керекдиле. Артдан артха тилибизни унутуп барабыз. Аны къарачай тилде билмейме, исправлять этерге керекди, в общем. Тюзетерге. Тюзетерге керекди, хо. Мне понравилось, когда папа этого медведя смеялся. Да. А тебе? Мне тоже. Да. Мне понравилось абсолютно всё, как вы перевели. Это было очень смешно, и на самом деле вы нашли слова, которые я давно, например, не слышала. Молодцы. Ребята, честно, молодцы. Что тебе понравилось? Мне понравилось, как Заур говорил. Да? Заур, ты понравился им, понятно? Насыплы джашла болугъуз, кёп джашагъыз, сизничаларыбыз кёп болсун, насыплы болсунла. Къралыбызгъа къыйынлыкъ келмесин, сизничагъа насып болур. Амин Аллах, амин Аллах. Джаратдыгъызмы мультфильмибизни? Джаратдыкъ, бир да бек джаратдыкъ. Эндигилерибизге келликмисиз? Келликбиз. Аллах разы болсун, сау болугъуз, Аллах саулукъ берсин. Ма сизнича ма быллай таурукъ мультфильмлени кёргюзтюп, къалай айтайым, миллетибизни тюз джолгъа, тюз иманнга, къайдам, адамларына сый бере билген, уллу бла гитчени айырыргъа юретген ма бу джаш адамла. Просто Аллах саулукъ берсин сизге. Унутмагъыз, бу ишигизни атмагъыз. Аллах айтса, Аллах айтса, сёз ма айтайым. Биз ма райондан, ма мындан да 20 адамдан артыкъ болуп келгенбиз да. Энтда келликбиз, энтда ма джаш тёлюлеге ма аллай мультфильмлени, таурукъланы кёргюзте турсакъ, Аллах айтса, тюз джолгъа чыгъып къалырла. Меннге 60 летден атлап барад да, бюгюннге дери. Ма былай келип, тюз интервью алып, ма ишигизни кёргюзтгенигизге Аллах иман берсин. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Аллах тенг этсин. Сау болугъуз, сау болугъуз. Вот и всё. Дополнительный, дополнительно, дополнительный и дополнительно, дополнительно, дополнительный показы в Черкесске. Всё. Завтра едем в Ростов. В Ростов я уже заплетак языкается. Завтра едем в Ростов. На этом, иншаллах, заканчиваем наши показы. Ждите следующий мультфильм. Всем ассаламу алейкум.